إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу Дала кхидӀа хьадуьйцу Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, шен мостагӀчуьнца муха хила веза. Цу кепара хӀун гойту аьлча, бусалба стаг муха хила веза, муха лела веза, дахарехь, вахарехь, массо а кепара хӀума хьагойту Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь, иштта Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь. И хуьлийла ялаяр, ягӀийтар, йохкар, эцар, иштта тӀом бар, муьлхха пачхьалкх кхоллар, массо а хӀума литта дезаш ду Дала бохучу кепара. Цундела хӀокху аяташкахь Дала керстанахца барт муха бан беза, бина болу барт муха бохабо, маца бохабо, хӀунда бохабо, ша дерриге хьадуьйцу. Аьлчи, тӀом а хьайна луучу кепара бан йиш йолуш ца хилар гойту цо. Хьайна луучу бохош, цуьнан шен низам ду, цуьнан шен хьукум ду, и дохо йиш йолуш дац. Масала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь ма-аллара, мила валахь а, бина болу барт керстагица бохийнехь а, цунна ялсаманан хьожа кхетар яц боху, амма цуьнан хьожа ялахь а 70 шо генахь йогӀуш а ялсаманан. Аьлча оццул чӀогӀа генахь йогӀуш йолу ялсаманан хьожа кхетар яц керстанахца бина болу барт бохийнарг. Аьлча и бохо ца мегаш хьал ду, бохо безаш долу хьал ду. И бохо безаш болу хьал а хӀокху меттехь вай дуьйцур ду. Ша керстаг иза ямартло йолуш ву, даиман шен цӀийца, шен сица, шен тӀамарца. Цундела даиман цунах ларвала веза. Керстага иза барт битча, хьан, оха барт бина, аса барт ларбийр бу, хӀокхо ларбийр бу аьлла, иштта паргӀатвала мегар дац. Керстаго дукха хьолахь даиман барт бо, ша оьшуш волу дела, ша юханехь кечам шена бархьама. Иштта хуьлуш ду иза. Ша гуттар а чӀогӀа охьа ца атийта. Сийлахь волу Дала боху Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, юха тӀаьхьа тӀедогӀуш долу вайна хьукум ду хӀара: «وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين». Нагахь санна хьо баккъалла а кхерахь, аьлчи хьуна билгал даьлла хууш делахь, хьо кхерахь, и ахь керстанахца бина болу барт цара бохур бу аьлла, и маца хуьлу аьлча, масала, бусалба наха керстанахца барт бина, тӀом бийр бац вай, я совца вай аьлла. Амма хьуна гуш ду хьуна и керстанах шайн кечам беш бу, сийна цӀе яьлла. И кечам шаьш бина ма бевлла, шайн эскар гулдеш бу уьш, шайн герзар гулдеш бу уьш, тӀаккха гуш бу хьуна уьш чехка бевлла, кечам беш бохкуш. Шаьш кечам бина ма бевллина, бутт баьржа делахь, ах шо даьржа делахь, хьуна тӀелата кийча хир болуш бу-кх уьш. Цундела шайна кечам бан бина бу-кх цара и барт шуьца. Эцу хьолехь Дала хӀун боху Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам? Иштта вайна: «وإما تخافن من قوم خيانة». Нагахь санна хьо кхерахь, аьлчи хьуна гуш делахь, и керстанах хьуна тешнабехк бан гӀерташ буй. Аьлчи хьо цаьрца барт бина бохуш паргӀат а ваьлла Ӏаш ву, хьалоцур вай, масала, кхаа шеран, пхеа шеран, я шеран барт бина ахьа, цаьрца тӀом бийр бац вай аьлла. ТӀаккха хьо паргӀат а ваьлла Ӏаш ву, оцу керстанаха вайна тӀе а летар бац, хӀунда аьлча бина барт бу, барт цара бохур бац бохуш, хьо паргӀат а ваьлла Ӏаш ву, амма юха хьан гучудели-кх хьуна. Уьш кечам беш бохкуш, шаьш кечам бина ма бевллина, хьуна и барт хан чекхъялале, и барт хан чекхъялале хьуна тӀелатар болуш. Цигахь ахь хӀун ала боху Дала: «فانبذ إليهم على سواء». Цигахь ахь царна дӀакхайкхаде, аса шуьца бина болу барт бохийна шуна аьлла. Аьлча вайна юкъахь барт бац, цара барт дӀабоккху. Шу цхьатера хилийтархьама. Шу цхьатера хилийтархьама. И муха хир ду хьуна аьлча, хьуна гуш ду цара кечам беш. Хьоьца барт бу аьлла, хӀума а дина кечам бина цара, шаьш кечам бина ма бевллина, хьуна тӀелата, бина болу барт боха а беш. Цу хьолехь царел хьалха а валий, дӀакхайкхаде царна, вай бина болу барт аса дӀабоккхуш бу шуна, хӀунда аьлча шу тешнабехк бан гӀерташ ду. ДӀахаийла шуна вайна юкъахь кхин барт боций, вай хӀинца цхьатера ду шуна. Аьлчи со шун тӀом бу шуна, шу сан тӀом бу шуна ала боху. Ибн Касиро, Дела реза хуьлийла цунна, хӀокху меттехь ма-аллара: «وإما تخافن من قوم», нагахь санна хьо кхерахь къомах, боху Дала, «أي عاهدتهم», аьлча айхьа барт бина болчу къомах хьо кхерахь, «خيانة», тешнабехк, аьлча, «نقضا لما بينك وبينهم من المواثيق والعهود», аьлча, эцу керстанаха ахь шайца бина болу барт бохур бу аьлла, хьо дог теш вуй, хьо кхоьруш, боху, хӀун маьӀна ду хьуна аьлча, гучудаьлла-кх хьуна уьш кечам беш хилар. Эцу хьолехь ахь царна дӀахаийта, «فانبذ إليهم أي عهدهم», аьлчи, царна дӀакхоссахь церан барт а, вайна юкъахь кхин барт бац шуна аьлла, дӀахаийта царна. «على سواء», цхьатера, «أي أعلمهم بأنك قد نقضت عهدهم حتى يبقى علمك وعلمهم بأنك حرب لهم وهم حرب لك». Аьлча цу кепара дӀахаийта ахь цунна, цара санна хьо тешбехк беш ца хилар гойту цо. ХӀокхо хӀун гойту аьлча, ийман дина волу стаг тешбехк беш хила йиш йолуш вац. И керстага хьоьца барт бина, кечам беш воллуш ву тийна таьӀна, ша кечам бина ма ваьллина хьуна тӀелата. Амма Дала бусалба стагана иштта магош дац тешбехк бан. Цундела Дала Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, муха боху, иштта вайга а тӀаьхьа тӀедогӀуш долу, шуна и керстанах гучубевлли шайн тешбехк бан гӀерташ. Аша цаьрга дӀаала, хьан дерзал, вайна юкъахь барт бара, амма хӀинца и барт а аса дӀабоккхуш бу шуна, бохош бу шуна, хӀунда аьлча шу тешбехк бан гӀерташ ду. Цу кепара вайна юкъахь кхин барт бац шуна. Тешбехк ца беш, ма-дарра цаьрга дӀа а аьлла, церан барт а царна мер тӀе тухур бу аша, бохийний хаийтур ду аша, боху Дала. «إن الله لا يحب الخائنين», баккъалла Аллахьна беза ма ца беза тешбехк беш Тешбехк Аллахьна беза ца беза, и тешбехк беш берш ца беза. Хуьлийла иша дехьара, хуьлийла иша сехьара. Цундела и тешбехк шена ца безарх терра, керста нах тешбехк бан гӀерташ балахьа, дӀахаийта цаьрца болу барт бохабе, шаьш тешбехк ма бе, боху Дала. И шаьш тешбехк аша ца бар дӀагойтуш ду, вайна юкъахь кхин барт бац алар. Хьо хаа хууш таппаьлла Ӏад Ӏар иза хьо а хир вара тӀаккха тешбехк беш. Цундела Дала уьш тешбехк бан гӀерташ балахьа, амма аша ма бе тешбехк, аша царна дӀахаийта барт а кхидӀа баций аьлла. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. Иштта ма моттийла цу керста нахана, шаьш керстанал дина болчарна сабакъу, шаьш хьалха бевлла шайла аьлчи, ша царна тӀекхочур вац. Ма моттийла царна. ХӀай джиннаш а, хӀай адамаш а, боху Дала. Нагахь санна шу гӀоьртича, шен пачхьаллера кӀелара а девлла цхьа кхечанхьа дагӀа, хьовсал гӀой, дагӀалой, боху Дала. ДагӀалур ма дац шу, шу миччанхьа хиларха, шен пачхьалли кӀелахь хир ду шу. Шен стигал йолчуьрий, шен латтана тӀерий, шен хи тӀера а даьлла, шу дагӀа меттиг йолуш дац шуна. ХӀунда аьлча ша цхьаъ ву Дела, массо а хӀуманан Да ша ву, массо а хӀума кхоьллинарг ша ву, шен доцуш цхьа а хӀума дац, ша кхоьллина доцуш цхьа а хӀума дац. Цу кепара Дала боху хӀо меттахьа: «ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا», ма моттийла керстанал динчарна шаьш хьалхабевр бу. Шаьш шен карара а бевлла, цхьана метте паргӀат а бевлла дӀагӀур бу, бакъ дац и, боху Дала. «إنهم لا يعجزون», баккъалла уьш ша кӀелхьарбевр ма бац, уьш ша тоьлур ма бац, уьш ша волчу схьабалур бу цаьрга барт хатта. «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة». ТӀаккха боху Дала, кхидӀа ийман дина болчу нахе кеча, царна омра деш. Дала хӀокху меттахьа гучудаьккхи вайна, ша волчуьра ваьлла кестаг цхьанхьа метте гӀург ца хилар. Шена лаахь иза охьаата йиш ю Аллахьан, шена луъург дан йиш ю цунна, ницкъ а бу цунна. ТӀаккха шена луъург дан йиш ю, шена луъучу кепара уьш хӀаллакбийр бу цо. Амма Аллахьа хӀинца вай зуьйш ду хӀокху меттахь. ХӀокхахь вай зуьйш, боху Дала. Амма аша, шен ницкъ бу, шена луъург дан цу керста наха. Делахь ша хьожур ву, аша хӀун до царах. Ша хӀинца шуна деш омра ду, и омра аша мел чӀогӀа лардийр ду, кхочушдийр ду, Ӏалашдийр ду, чекхдоккхур ду хьожуш ша. Дала хӀун боху: «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة». Кечам бойла аша, шайн ницкъ ма-бу, ницкъах а, «ومن رباط الخيل», иштта говр кечъярх а, таханлерчу дийнахь говрашкахь тӀом ца бо, тӀаккха говран метта йолу муьлхха кхин хӀума йогӀу цу чу, башхо яц, муьлхха хӀума йогӀу цу чу, шадолу кепара герз а догӀу цу чу, хохкуш ерг йогӀу цу чу, доцца аьлча тӀамехьа, хӀора заманахьа, шен заманахь оьшуш йолу шайолу хӀума цу чу йогӀуш ю. «ومن رباط الخيل», и шаболу и кечам хӀунда беш бу аша? «ترهبون به عدو الله وعدوكم». Аша кхера вархьама дуьххьара шен мостагӀ, юха шен мостагӀ, боху Дала. Аллахьан мостагӀий хӀунда бу хьуна уьш аьлча, дера бу, цара Аллахьаца керстанал дина дера. Аллахьаца ширк дина дела, Аллахьан хьукам дӀа а даьккхина, шаьш хьукмаш юкъа а дохуш, шайн хьукмаш дӀахӀиттош болу дела. Цу кепара уьш бу Аллахьаца делал къуьйсуш. Ткъа иза Аллахьана ца деза, цул совна Аллахьана тӀе цӀераш кхуьллу цара, иза Аллахьа ца лов. Цу кепара Аллахь Дала муьлхха шеца ширкал деш верг, керстанал деш верг, шех ийман ца дуьллуш верг Дала шен мостагӀ лоруш ву. Цундела боху Дала: «ترهبون به عدو الله», шаьш бина болу кечамца аша кхеравар ву и шен мостагӀ а, «وعدوكم», иштта шайн мостагӀ а. ТӀаккха хӀокху меттехь Дала иштта кечам бина болчу тӀехь ийман дина болчу нахана гойтуш кхин цхьа хӀума ду. Кхин цхьа дакъа хуьлу даиман ийман дина болчу нахана юкъахь. Уьш муьлш бу? «وآخرين من دونهم لا تعلمونهم». Иштта кхин цхьа нах бу шуна юкъахь, шуна уьш бевзаш бац. Уьш мунафикъ нах бу. Уьш мунафикъ нах бу. ХӀунда аьлча вовшийн хьан долу куц, кеп ду цуьнан, ахь сан къамел до цара, ахь сан Ӏамал йо цара. Амма дегнашкахь дӀалечкъина мунапикъал ду церан, карснал ду церан. Ша санна волу мунафикъ охьа а хуий, шуна юкъахь эладита дуьйцу цара, цӀе кхуллу цара, дог-ойла дӀа а йоккху цара. Иза вайн дукха гина ду, таханлерчу дийнахь а ду. Масала, цхьа кечам бан гӀерташ, цхьа къахьега гӀерташ, керстанахна дуьхьал бохкуш хуьлу цхьа бусалба нах. Амма цо юкъа йолу важа хуьлу, со ву шуьций, суна а лаьа шуьций олий дӀа а хӀуттий, вай хӀокху меттехь вукхуьра даций, вай кӀезиг дай, иштта дезий, вуьшта дезий, хӀокхахь делла дӀадевр дай бохуша, доцца аьлча дог-ойла охьатоьттуший, дог-ойла дӀайоккхуший, тӀаккха даиман толам боккхуш хила везаш санна. Цхьа а дӀакхалха ца везаш санна, лазош ца хила дезаш санна, кхин а хьо ара ма-ваьллина, сихха хьуна тӀаьхьий-хьалхий и пачхьалкхаш, и гӀаланаш, и ярташ хьан кара хьаерза езаш йолуш санна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 23 шарахь къа ма хьеггийца, цхьа юьртан пачхьалкх хилийта гӀерташ, 23 шарахь къа ма хьеггийца цо Маккий, Медина вовшах тухуш, тӀаккха сих хуьлуш хӀума а дац, Дала шена лаа лиънехьара сихха дӀаелла хир яра цунна. Амма Аллахьа вай зуьйш ма дайца даиман, вай мел къахьоьгу хьажа, вай мел кийча ду хьажа. Цхьаверг кийча цхьана денна бен ца хуьлу, цхьаверг цхьана баттана, цхьаверг цхьана шарна. КхидӀа вайна гина ма хӀумаш ма ду уьш, цхьана шарна, цхьаверг шина шарахь кхидӀа хьега а ца ло дехьа волу мостагӀчунна. ТӀаккха цунна дӀавоьду балха, цунна воккха ло, юха тӀаккха кхидӀа берш дӀабуьйцу, и шадерриге вайна гина хӀумаш ду уьш. Аьлча кхидӀа чекх ца вала велахь, Дала хьо зуьйш ву, хьо мел чекх волу хьожуш. Цундела хьо ара ма-ваьллина хьуна толам лур бу аьлла яздина цхьанхьа а дац. Хьо ара ма ваьллина хьуна толам лур бу аьлла цхьанхьа а яздина дац. Иза я Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ца хилла, иза я цуьнан асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, ца хилла, я иза вайна а хир дац. Къахьега дезара даиман леш, кхелхаш, лазош, мацалла, хьагал, шело, кхерам, шаберге лалуш. И тӀе а Ӏотталуш, иштта бен хуьлуш бац и толам. Цундела боху Дала: «وآخرين من دونهم لا تعلمونهم». Иштта шуна юкъахь кхин цхьа тайпа ду шуна, кхин цхьа нах бу шуна. Шуна уьш бевзаш бац, хӀунда аьлча нехан даг чохь хӀун ду хьуна хаа ма ца хаьа. «الله يعلمهم», амма Аллах ша ма ву боху Дала уьш бевзаш, церан даг чохь хӀун ду, церан кийрахь хӀун ду, церан мунапкъал девзаш шена. Цундела ву ша шахӀид дан кхаа декъе векъалуш. Дуьххьалерниг дуьненахь, эхартенахь шахӀид ду, иза хила ма-деззара ниет долуш, ян ма-еззара Ӏамал еш, тӀамехь дӀакхелхина иза. Иза шахӀид ду дуьненахь, эхартенахь, аьлча дуьненахь шахӀид санна дӀа а вуллу иза шен бедаршций, шен духарций, лийча а ца во, доӀа-ламаз а ца до. Эхартенахь шахӀид волуш хьала а хӀоттур ву иза. ШолгӀа тайпа муьлург ду цуьнан? Вайна юкъахь ву иза иштта, вайна гергахь дӀакхелхина иза, вай шахӀид волуш санна иштта дӀавуллу иза, хӀунда аьлча цуьнан даг чохь хӀун хилла ца хаьа, шен бедаршций, шен доӀа-ламаз а ца деш, Дала декъал войла хьо аьлла, цунах къахеташ, сагатдеш вай дӀавоьллина иза, амма мунепакъ дог хилла цуьнан. И вон меттахь вуьйцуш верг. Эхартенахь шахӀид санна хьалагӀоттур вац и, дуьнен чохь шахӀид санна дӀавоьллинехь. ХӀунда аьлча дуьнен чохь долу хӀума вайн тӀехула дерг бен ца хаьа, вай хӀукум тӀехула бен ца до. Стаг тӀехула бусалба вуй, вай и бусалба лору. Амма кийрахь хӀун ду, Далла хуур ду, цунна бен хуур дац. Цу кепара цо цуьнан кийрахь долчуьнца тӀе а тевжина деш ду цунна тӀехь хӀукум. Аьлча, кийрахь хьо цӀена варий, мунапкъал дацарий, дацара, хьо декъала хилла. Цундела ву и кхоалгӀаниг а дуьнен чохь вацахь шахӀид, эхартенахь шахӀид верг. И мила ву? Иштта Делан дуьхьа дан ма-деззара къахьегна цо, джихӀад дина цо, амма хан ца кхаьчна, цигахь дӀа ца кхелхина иза. Я лазийна, масала, я ког баьккхина кхидӀа пайде воцуш висна и, масала. Иза шен вехар ву, ша вехачул. Дуьнен чохь велча цунна лийчор ву, доӀа-ламаз дийр ду, марчо хьарчор ду, амма эхартенахь шахӀид санна хьалагӀоттур ву иза. ХӀунда? Цуьнан ниет цӀена хилла дела. Хан ца кхаьчна бен висина вац иза цига. Цундела тӀаккха и ниет хуьлу цигахь, дог ду цигахь дезаш дерг. ХӀокху меттехь и ийман диллина болчу нахана юкъахь Дала хьабуьйцу и мунафикъ нах. «الله يعلمهم». Аллахьан шена бевза и нах, боху Дала, и мунафикъ нах. Нагахь санна царна лиънехьара, баккъалла доггах ниет долуш уьш хиллехьара арабовла, цара кечам бина хир бара. Цара кечам бина хир бара цу тӀедогӀур долчу хӀуманна, Делан некъа тӀехь къахьегарна. Кечам бина хир бара цо дуьххьара шен кхетамца, шен Ӏилманца. Муха? Нана, воккха Ӏеламстаг хила ца везахь, ахьа Ӏамо деза хьайна. Джихадехь, Делан некъа тӀехь къахьегарехь муха лела веза? ХӀунда аьлча Ӏилма доцуш хьо аравахча, цхьа къу хир ву хьох. Хьох муджахид хир вац, хьох къу хир ву. Хьуна хаа деза, амиран муха муьтӀахь хила веза. Хьуна хаа деза буъто мегар доций, маца мега дехьа-сехьа эккха, маца мега дӀавада, маца мега ца вада. Шадолу хӀума хьуна хаа деза. Хьуна хаа деза, хӀонсах хӀун дан деза. ХӀунда аьлча التولي يوم الزحف. Иза даккхийчу къинойх къа ду, кестаган буъто вар. Аллахьан гергахь чӀогӀа эхь долуш хӀума ду иза. Аллахьан тӀе хьо муха гӀур ву, тӀаме а вахана, юха буътоьхна дӀа а вахана, кхеравелла? Стаг ву аьлла, хьо борша ву аьлла, къонах ву аьлла кхоьллина ма вац хьо? ТӀаккха цунна хьалха юха дӀа муха хӀуттур ву кхана букъ тоьхна? И хӀотта, и мегар доций хаа деза хьуна. Цундела ду иза даккхийчу къинойх лоруш. من الكبائر, букъ тоьхна дӀавахар. Эцу кепара кхечу хьадисехь, хӀонсах тай лачкъийна цхьаъ жоьжахате вахана, аьлча хьуна хаа деза, и хӀонса куьг тоха йиш йоцуш юй хьан, хьайна цуьнах дакъа хьан кхаччалц. Хьайна цуьнах дакъа хьан кхаччалц хьалхаваьллачо. ХӀара хьан дакъа ду аьлла хьуна хьан даллалц, и кестнахьигара хьан яьккхина йолу хӀуманах хӀара сайн ю аьлла хазъеллехь я езъеллехь, хьайна харцо йийр ю аьлла хеташ валахь, суна эцо нийса йоькъур яц, цундела суна хӀара сайна йогӀу аьлла хета аьлла, хьан эца йиш йолуш вац хьо. Нагахь санна цо харцо яхь, иза Дала цо жоп лур ду цо хьалхаваьллачо. Амма хьо цӀена хила везаш ву, хьайниг ларде, хьайн гӀазот ларде, хьайн джихад ларде. Аьлча хьуна хаа деза, ай, хьаэца мегар доций. Хьуна эцу кепара хаа деза ламазах лаьцна. Ламаз муха дан деза? Делан некъа тӀехь къахьоьгуш, джихадехь, боьдуш тӀом бу. Хийла хилла меттигаш бу. Масала, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀаболабелла тӀом, маьркӀажа хан тӀе кхаччалц дӀабола, кхин чекх ца болуш, тӀеман хилла хан ю вайна гина иза. Цигахь ламаз муха дан деза? Делкъа хан хилла хьуна, махбуза хан хилла хьуна. Аьлча хьуна хаа деза и хӀумаш. ХӀунда аьлча ламаз иза Ӏибадат ду, хӀунда аьлча ламаз дитинарг кестахула аьлла хӀума а ду. Аьлча хьуна хаа деза. Цу хьолехь хӀун дан деза? Цу хьолехь хьан цхьаболчара тасбихь даккхачарна мега аьлла. Масала, саца йиш яций хьан ламазан тӀехь? ХӀунда аьлча дӀабоьдуш тӀом бу, дӀаетташ, схьаетташ. Цунах цхьаболчара хьайга далучу кепара ламаз де, аьлча цхьа хьайна рукуъ, сужуд ца деш, цигахь дӀасакхиссавала веза, дӀасавада веза, тӀаккха охьатаӀа веза, бес-бесара хьолаш нисло-кх. Хьайга далучу кепара ламаз дича хьан ваьлла хьо аьлла. Доцца аьлча хьуна хаа дезаш ду и Ӏибадаташ. Хьуна хаа дезаш ду тӀаккха мархах лаьцна а цигахь. Иштта кхидӀа а. Цундела иза кегамерза долуш хӀума, хьоьга воккха Ӏеламстаг хилий, до охьа хаа ца боху, амма хьарам, хьанал, хьан дохадо хьан, Делан некъа тӀехь ахь къахьегар муьлхачу хӀумано дохадо, муьлхачу хӀумано ца дохадо и Ӏамо дезаш ду ахь. Хаа дезаш ду хьуна иза. Цундела кечам и бу тӀаккха. Дуьххьара хьайн кхетам нийса бо ахь. ХӀунда аьлча хьан кхетам нийса бацахь, ахь еш йолу Ӏамалах бала пайда бац. Юха хьайн Ӏилманца кечам бо ахь, цхьа жимма Ӏамадо ахь. Хьайн дегӀаца кечам бо ахь, хьайн могушалла. ХӀунда аьлча кхо-йиъ гӀулч ма яьккхина чу ца вожархьама, са ца хадийта. Вадар кечам бо ахь, дӀакхоссавалар кечам бо ахь, хӀума хьалаайар, такхар тӀехь кечам бо ахь, герз нийса тохар тӀехь кечам бо ахь, Ӏамадо ахь и хӀумаш. Ӏамадо ахь и хӀумаш. ХӀунда аьлча дӀа ма кхаьччина цец ца валархьама. Массо агӀор иштта кхидӀа Ӏамадо ахь хьайн дегӀ, хьайн нафс дай, хьайн хӀава. Масала, хийла стаг нисло, даиман соьга хӀунда олахь, хьалхаваьллачо хӀара хӀума де олу, даиман соьга хӀунда олахь. И хьан бала бац, хьо хьалхаваьллачу стагана муьтӀахь хила везаш ву. Цо даиман хьоьга ала, муьтӀахь хила везаш ву. Дийно сарраца хьо гӀароле латтош вала, муьтӀахь хила веза. Цо дийно сарраца хьоьга дечиг даккха бахьа, муьтӀахь хила веза. Цо дийно сарраца хьоьга бод хьекхабе бахьа, муьтӀахь хила веза. Доцца аьлча, цо дийно сарраца ахка бахьа, ахка еза. Доцца аьлча, иза хьалхаваьллачу стаганна муьтӀахь хила веза. ХӀунда хьо цуьнан муьтӀахь хилар, хьо цунна муьтӀахь хилар дац. Хьо элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цул хьалха Аллахьна муьтӀахь хилар ду. Амма хьо иза хьалхаваьлла волу цунна, амиран хьо Ӏеса хилахь, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цул хьалха Аллахьна, субхьанаху ва тааля, Ӏеса хилар ду иза. Цундела кӀордо ца деза и хӀума. Хьуна хаа деза, хьо араваьлча Делан некъа тӀе, хьуна дезаш долу омраш хир доций, хьуна ца дезаш хир ду, дезаш хир ду. Хьуна хӀума кӀордор ду, хьо кӀадлур ву, хьан дог детӀарг хир ду. Эцу массо а хӀуманна хьо кийча хила везаш ву, къурд эр ду ас аьлла. Суна лаьий, ца лаьий, дезий, ца дезий, кӀадвеллий, ца веллий. КӀордийна и хӀумаш хила йиш йолуш дац Делан некъа тӀе араваьлла волчун. Хьо нагахь санна иштта лелар валахь, хьайн цӀа а Ӏе, бохам а ца беш. Ахь тӀаккха бохам бийр бу-кх бусалба нахана. Хьо чекхвер ваций, хьайн амал, ас и со бохуш йолу амал юй хьан, и хьайгахь а йита. ДӀаяккхалур яций хьуна, хьайн цӀа а Ӏе тӀаккха. Ма хьийзабе нах тӀаккха. Нахана тӀаккха муьлхха а къовсамаш хир бу цигахь. Цундела Дала боху: «وأعدوا لهم ما استطعتم». Аша кечам бойла царна шайн ницкъ ма-ббу. Кечам массо а агӀор бу, кечам. Массо а агӀор бан безаш бу вай, хӀинца ма-аллара, кхетамций, дегӀаций, герзанций, ахчанций. Иштта хьуна гонахьа аӀрабиш бу, боху Дала, мунафикъ. Иштта Мадинатехь а, цаьрга цамгар кхетта и мунафикъаллах, боху Дала, цамгар кхетта. Хьуна ца бевза уьш, амма шена бевза уьш, боху Дала. Амма эцу мунафикъийн, церан сифат хуьлу. Церан сифаташций уьш бевза. Уггар хьалха церан сифатах цхьа сифат муьлха ду хьуна аьлча, дог-ойла охьайоккхуш хуьлу хьуна уьш. Вай дойур дай, вай оьшур дай, вай дӀакхалхар дай, вай кӀезиг дай, тӀаккха вай хӀокху меттехь иштта дан ца дезий, тӀаккха уьш дукха бай, церан аьтто чӀогӀа бай бохуша, хьан дог-ойла охьайоккхуш къамел дийр ду хьуна цо. Иза цхьаъ ду хьуна цуьнан. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, эцу ийман диллина болчу нахе цхьа хӀума а дуьйцуш, юха кхин хӀума деш карор ду хьуна цо. Къамел чӀогӀа хир ду хьуна цуьнан, ша деш долу къамелаца вогӀуш хир вац хьуна иза. Хаалахь, цуьнах генавала веза. Айхьа мунапикъ аьлла цунна хьукам ца лахь а, хьукам далар иза коьрта дац, цуьнах генавалар ду хьуна коьрта. «وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون». Иштта аша шайн даьхнех рицкъ дӀалахь шен некъа тӀехь, ша иза шуна цуьнах бекхам бийр ма бу дика. Дика чӀагӀор бекхам бийр ма бу, боху Дала ша. Цу Делан некъа тӀехь сагӀа луш берш уьш стенах тера бу хьуна аьлча, боху Дала. ДӀабийна болчу кӀан буьртигах тера бу уьш, цу кӀан буьртиган тӀе ворхӀ дегӀ хьаладаьлла, ворхӀ чамгӀалг хьалаяьлла, цу хӀора дегӀан тӀе 100 буьртиг хьалабаьлла. Аьлчи ахьа нагахь санна, тӀаккха муха хуьлу хьуна аьлча, ахьа Делан некъа тӀехь 1 шай деллехь, хьуна 700 шай Дала эхарт дийнахь схьало боху ша. Аьлчи ахьа цхьа дика динехь, Делан некъа тӀехь сагӀа луш, хьуна эхарт ден 700 дика хьалур ду боху Дала ша. والله واسع عليم. Аллах ва ма ву шуьйра хууш. والله أعلم. Аллах Дала бусалба долуш шен некъа тӀехь бен далар ма лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.